بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen aytma d yistma, merḥba yes-wen i lbernamaj-nnun, yusa yes-nnun, Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, nna d-ittawin yid-sen tifawin, nna x-issaddan, in ca Allah, ɣif-nnex tudert-nnex, wala laxira-nnex. Taseddit n wass-a, ad t-id-nawi xef yan lxuluq-nna ur iẓil, ntta ayd iyan lxuluq n lkadib. Ad ken-aǧǧex d lfaqarat n tseddit, nɛid, in ca Allah taɛala, ad ncemmel awal-nnex. Illa zar-i yan umukris, ur ssinn azawt d ayanir. Netta-nni ay k-yectn. Ar gis teskdubt kiyyi, ar gis skdub nekki. Gudint bzzaf n awd lɛawamil lli da yettaǧǧan afgan neɣ d bnadem ar d yesfit, neɣ da yeskirkis. Riɣ ad issineɣ lmawqif n lislam s ixerriḍen. Tiḥellal ur yin zi lafɛayel n lmumnin, zi lafɛayel n inselmen. Tilin kra n lḥalat bac ad yesfit bnadem, ma ttanit-nni. Lkadib, tiḥellal, yan lxuluq-nna ur iẓil, yan ssuluk-nna iḥareb ddin n lislam, ira-t ikkes zi lmujtamaɛ. Leḥqac mc llant tiḥellal i lmujtamaɛ, ur da tɣima nnit, ur da tɣima ttiqa, ur da ttamenx igguk, ur da yi tamen. Walihada ddin-nnex n lislam yiwi-d cayyan zi layat n Lqur'an Lkarim, ddun d laḥadit n Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, nna isseḥramen ḍḍahira-ad, nna isseḥramen lxuluq n lkadib, yan lxuluq-nna ur iẓil. Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم iɛtaber bu iḥellal, aḥellal, hatin zi lɛalamat n nnifaq. Wenna isḥillil hatin da itegga yit s lumur nna tin isweqqaɛen ad yili zi lmunafiqin. D lmunafiqin ur ɣur-sen illa wid yan wudem ɣer Mulana عز وجل. Da ittini Ṛebbi عز وجل: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Bimeɛna, lmunafiq ur ɣur-s illa wid yan wudem ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Hatin da tin iggan Ṛebbi عز وجل g yan ddaraka taneddat i jahannam. Da ittini Rasulullah صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Craṭ n lmasayel ayd yan lɛalamat n lmunafiq. Zzig-sent, adday da isḥillil bnadem. Linsan-nna da isḥillil, hatin di-s yan lɛalama, di-s yan limart n lmunafiqin, nna ur iwatan walu ɣer Mulana سبحانه وتعالى. بل إن الرسول صلى الله عليه وسلم iɛtaber tiḥellal yan ubrid nna n-issawaḍen ɣer jahannam, والعياذ بالله. Linsan adday da isḥillil, hatin idda i ubrid nna ur iẓil. Hatin idda i ubrid nna ɣa tin issiwḍen ɣer lɛafit askka yawm lqiyama. Da x-ittini umazan n Ṛebbi صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Wenna da isḥillil, hatin idda i ubrid n lfujur. Mayd iyan lfujur, hiya ur ɣur-s twata lmeɛṣit hawd yan lḥajt, da itegga lmeɛṣit s tɛalaniya. Wad ayd iyan linsan lfajir, huwa linsan nna da iteggan lmeɛṣit s lɛalaniya. D Ṛebbi سبحانه وتعالى iga lmunafiq g yan ddaraka n jahannam, ur twata walu. Ad nannay, إن شاء الله تعالى, lmeched ttemtili, nɛid ad ncemmel, إن شاء الله تعالى, awal-nnex xef tseddit-ad n lkadib. Ma k-yaɣen? Yak labas? Yak urd is termit? Illa dari yan ukris ussan-ad a weddi a Anir. Nettan a yyi ka icṭen. Matta a weddi ɣayan? Yak labas? Iɣ d-iwi Ṛebbi teẓrit Samir, iseqsa giti neɣ d kra, ini-as han ɣwan isafer, immudda. Mencek ayd kkix ur t-ẓrix, inɣuba. Wah, ma d-ak isker? Awa ma ak-ttiniɣ, ur tgit ma f a skdubɣ. Netta yadlli izzenz-ayyi yan tilifun. Nekki lxula nekki zzenzeɣ-t. Mac lflus-nnes ccix-ten. Ur dari mani ɣ as-ten-d ttawiɣ. Ar gis teskdubt kiyyi, ar gis skdubɣ nekki, hati lekdub ur jjun a ifessay lmacakil. Ixeṣṣa-k ad teẓret manik. Ma rad skreɣ? Is tessent ma teskart? Rad dars neddu, rad dis sawleɣ, ad as-nniɣ a weddi, ad fellak iṣber yan mennaw wussan, ar kiɣ as tsujadt tiɣrad-nnes. Iɣ akkʷ ur iri, nẓer maɣ as-d nttawi tiɣrad-nnes. Ix t teskert a Mbarek, yan n iwaliwen, ur sar ak-ttuɣ lxir-nnek a weddi a Anir. Ad nkemmel sport-nneɣ. Men ɣi s ɣin direct. Yallah. Waxxa. Fiɛlan, ayenna d-iddan i lmechhed ttemtili, illa i lwaqiɛ-nneɣ da t-nettɛic. Da nttannay midden da sḥillilen, ḥmak ad rewlen zeg yan lmuckil. Da nttannay midden da sḥillilen, ḥmak ad n-awḍen yan lhadaf, ad qḍun yan lɣaraḍ. Da nttannay midden da sḥillilen, ḥmak ad rewlen zeg yan lxedmt. Aya-d iɛedda i lmujtamaɛ-nnex, للأسف الشديد. Linsan nna ireggʷeln zi lḥaqiqa, nna ireggʷeln zi lwaqiɛ s tḥellal, hatin da ɣur-s ttwerrat, da ɣur-s ittwerrat yan nnefs lmehzuza, yan nnefs nna ur itbiten. Li'anna linsan nna ittbeddan xef lḥeqq, nna ur da isḥillilen, huwa yan linsan nna ɣer tella yan nnefs nna iwazen. Wenna isḥillilen, hatin ur ɣur-s illi ttawazun jaj-ns. Ixeṣṣa ad ittabeɛ lḥeqq, ixeṣṣa ad iṣadeq, ḥmak ad iddu i ubrid n Mulana عز وجل. Da x-ittini Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, da x-isbayan nna linsan nna isḥillilen, hatin ur ɣur-s illi ttawazun i lḥayat-ns. Hatin nnefsiya-ns yan nnefsiya nna ur iṭṭɛnan. Da x-ittini صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Ajj ayen nna c-ittajjan i ccekk, tedduḍ ɣer ayen nna c-ittajjan xef lḥeqq. Han ṣṣidq, hatin ṭṭuma'nina ayd iyya. Han ṣṣidq, hatin ṛṛaḥt ayd iyya. Han ṣṣidq, hatin linsan da ittɛic mertaḥ. Adda inix lḥaqiqa, adda ur sḥillilx, ur da tteggʷdex zeg awd yuk. Adda ur sḥillilx, inix ayen nna illan, hatin Ṛebbi سبحانه وتعالى da ɣif-i itterḍu. D Ṛebbi عز وجل da s-ittiɛjib lḥal. D Ṛebbi سبحانه وتعالى da d-iṣṣafaḍ lmaḥebba-inu ad tili g ulawen n midden ḍnin. Ḥtarmen-i midden ḍnin, laḥqqac da ttinix lḥaqiqa, ur da sḥillilx. Wad ayd iyyan ṭṭuma'nina. فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. Tiḥellal ckayyant. Tiḥellal da ttajjant linsan daymen da ittɛic yal lxuf. Tsḥillelt xef wad ass-a, ayenna ittanna idda teggut ad aɣ-ic issufeɣ tiḥellal. Aha, ar tḥeṭṭud ixf-ic daymen. Ya hat flan, aha naxf sḥillel xidda ad iẓer bi annahu hatin sḥillel xif-s. Ar ittɛic linsan d yan ɛadam ttawazun. Ur da ittɛic rraḥt, ur da ittɛic ṭṭuma'nina, laḥqqac isḥill xef wad, isḥill xef wad, isḥill i lidarat, isḥill g wansayat, allig isɛedda tiḥellal ayenna ɣer idda, ar ittanna yansa nna yisḥillel. Walihada da ittɛic yan rriba. Ma yd yan rriba? Huwa yan ɛadam ṭṭuma'nina, ɛadam listiqrar, ɛadam lhana. Aḥellal ur da ithenna i lemɛict-ns, laḥqqac tabɛen-t tḥellal-ns, ayenna zi ikka llant tḥellal-ns d araz da t-ttabaɛent, ar t-sxewwafent, ar t-ssexlaɛent, da ittɛic yal lihtizaz i ccexṣiya. Tumma awwel ɛuquba, lɛuquba tamezwarut nna da ttaɣ linsan nna da yesḥillil, huwa annahu mqar inna ṣṣidq, mqar ur yesḥillil, ur da t-ttamnen midden. Max? Laḥqac walefn midden zik s tiḥellal, isḥillel xef wad, wad, wad allig ssen tiḥellal-ic, waxxa tennid yan wass teddid ɣur-sen tennid-as lḥaqiqa, ur da c-ttamen. Lkadib, yan ubrid nna ur iẓil, ya lḥact nna ixess ad t-nkkes zeg wulawen-nnex, ḥma kan nɛic ṭṭuma'nina nna ira Rebbi subḥanahu wa taɛala. A nannay l'ara lmuwaṭinin, lmicro-trottoir, nɛid in ca Allahu taɛala, ya ncemmel awal-nnex. Ifettiken gan yat ḍḍahira neɣ d yat lɛada ijtimaɛiyya, ass-a ddeɣ aɣun n gudin, gudin-t bezzaf n awd lɛawamil i da ittaǧǧan afgan neɣ d bnadem ar d isfittek neɣ da iskirkes. Ifettiken yat ḍḍahira tella dar g Lmeɣrib, taɣul tentacr bezzaf. Kadib, ifettiken yat lḥact tertabṭ s ttanci'a lijtimaɛiyya. Da ttabat bnadem dɣi, tterbiya n bnadem, tterbiya n jekka, tterbiya n lmedrasa. Ttanci'a lijtimaɛiyya, txeyyel matalan, da d-itduq kra n yan lbab. Da s-ttini imma-ns, da tegga-t-id sin ma i d-iduqen, da s-ttini ini-as ur illi. Arba ya meẓẓan, yeɛni kifac kayn, arba ya tɣa meẓẓan, irid ttanci'a lijtimaɛiyya, ur nna gis ttili gis tjeddr lkadibi. Nis ḥilli, nis irkis, nekk, ṣafi kud iteddu cwi yetfeqad lqima-ns ɣur bnadem. Ṣafi da tis tawdiyat nneḍra yaḍen. Llant bezzaf lḥalat da ittaǧǧan bnadem da isxirriḍ. Menha awwalan ttiqa f nnefs, bnadem wala ɣur-s ttiqa f nnefs. Taniyan bnadem da itiri ad iberrer yes n leḥwayeǧ s ixerriḍen. Yeɛni dɣ ixṣṣu ad iqqim i lmujtamaɛ nneɣ laḥqac isexṣar lɛalaqat bin lafrad, bin lmujtamaɛ, i dɣ ixṣṣu ad iqqim. Tanemmirt caygan i lmuwaṭinin nna d iddan i lmicro-trottoir, nna d yiwin yits n iwaliwen nna ihemman i lmes'ala n tḥellal, i lmes'ala n lkadib. Fiɛlan, llan yits n midden nna yesḥillil ḥma akka ad setten midden. Da itteɣima uryaz d imeddukkal-ns ca n lmejlis, neɣ di lqahwa, neɣ di ca n wansa. Ar isḥillil ḥma akka ad isetten midden. Inna balid is iga ca n lfayt. Netta hatin ur igi walu n lfayt. Hatin iga ya lḥact nna ur iẓil. Da ittini Rasulullah صلى الله عليه وسلم: ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك الناس فيكذب، ويل له، ويل له. Ay aɛenda ya linsan nna isḥillil ḥma akka ad isetten midden. Ay aɛendat, ay aɛendat. Awal daha win Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, nna da ax-itnebbahn bi anna linsan ur ixṣṣi ad isḥillel ḥma akka ad isetten midden. Lianna lfɛlt-nna da ac-tcejjaɛ a ɣur-c yili lkadib ɛada. Ad tettḥillild awd i lumur ljidd. Ad tettḥillil ḥma akka ad tettseḍ midden, twalfd tiḥellal-nna adday teddud g lmewqif ljidd, da ɣuc ittuhin ad tettḥillel. Fiɛlan, tiḥellal ur ẓilent kul, walakin awd nninti ɣur-sent ddarajat. أعظم الكذب، أقبح الكذب، هو الإنسان ad isḥillel xef Mawlana Ɛezza wa Jalla, isḥillel xef Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Huwa linsan ad isḥillel i ddin, ad d-yawi yits iwaliwen nna ur illin i ddin, ad d-yawi yan wawal, yini hatin Sidi Nnbi ay t-innan. Aya daha ɣur-s ya lxuṭura taxatart, max? Laḥqac da tcekcam di ddin ayenna ur zzis yellin. Da teggard lbaṭel xef سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ar tettinid bi annahu hati inna ya walad. Walihada yedda-d lḥadit, nna mi tsemman lɛulama الحديث المتواتر, bimeɛna anafl la kulli lḥadit. من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. Wenna isḥillel xef سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, yawi-d yan wawal ur t-inni سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yini: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yawi-d yan wawal ur t-inni, hatin isɣa yan uḥfur i lɛafit n jahannam. من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. Tella yan rriwayat yaḍ tis: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Tiḥellal tixatarin hiya a nsḥillel i ddin-nneɣ, a nzayd i ddin ayenna d ur s-illi, ayenna ur illin digs. ثم tanqiḍt tis craḍt مهمة جدا، وهو الخطورة n tteṭbiɛ n tḥellal. Ma yd yan tteṭbiɛ n tḥellal? Hiya a tid tiḥellal timddukal. Ur tɣid ad tebḍud ittsent. Ayad illa i baɛḍ nnas, yits n midden, aɣul tḥellal ɣur-sen am i da tettan aɣrum. Ḥaḍrent tifawt, tadeggat, di ma yeggan ansa, mec ur ihenna, ur da yesḥillil. Duya ha ɣur-s lxuṭura taxatart, anna linsan da d-ittini yittiwaliw nawellinin, da iteddu yits lmaɛaṣi tixatarin. Alli yax inna Luqman Lḥakim, umnadi dday Lqur'an Lkarim, da ittini yits lwaṣaya i memmi-s, ar ittini: يا بني احذر الكذب فإنه شهي كلحم العصفور، من أكل منه لم يصبر عنه. Ittini: ya memmi, awi bɛid i tḥellal, hatin yant am mi tetta bnadem aksum n lɛuṣfur, n yan ujḍiḍ, bimeɛna yaṭfut, iẓil, adday t-iwalf linsan ur ittiɣi ad ittibḍu. Walihada linsan ad iḥder, linsan ad yawi bɛid i lxuluq ad, laḥqac ya lxuluq nna ur iẓil. Ad neddu, إن شاء الله تعالى, ad nraɛa can iseqsiten n lmuwaṭinin nna d-iddan i lmicro-trottoir, nɛid, إن شاء الله تعالى, a ncemmel awal-nneɣ xef tseddit n tḥellal. Bnisba n medden daɣ d yisxirriden, ixeṣṣa wna tqimina tesxirriden am imci dɣata, laḥqac ixerriden-nneɣ ɣur-s bezzaf n id lɛawaqib ɣif linsan. Gan tla anwaɛ, illa wada igan mustaḥab, zund i tratfit neɣ da tkerkst bac ad tmunt ger sin medden, i d ayẓin zund argaz d tmeṭṭut-nnes, neɣ d wada igan mekruh ur iḥli, yeɛni ma teskert lfitna ger medden neɣ da teskert imukrisen ger medden. Ssual-inu i lmewḍuɛ dɣa tani ixerriden, huwa riɣ ad issineɣ lmawqif n lislam s ixerriden. Id fiɛlan tiḥellal-nneɣ nna da tḥillil da ntissiwiḍ i ca lḥajt mi d la, mi txeṣṣ da tḥillil من أجل أنه ma tḥillil ur ttaweḍ n walu? Ma ideg yajuz medden ad sfitken, acku da ttinin kra n lḥalat bac ad isfitk bnadem, matta nitni? Aseqsi-inu da s-ttiniɣ, ma igan lḥukm n ccerɛ n wada isfittiken ɣef ufgan, zeɛma afgan i da isfittiken ɣef ufgan aḍnin. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin nna iseqsan i lmicro-trottoir, iwin-d yits l'as'ila, a ɣifs njawb, إن شاء الله تعالى. Zzig-sen, zi seqsit nna d-iddan, da ittini yan ssiyid: هل يجوز الكذب؟ Is ḥellant tḥellal i can lmawaḍiɛ? Fiɛlan, Ṛebbi عز وجل isseḥrem ɣif-x tiḥellal. Ur ixeṣṣa linsan ad isḥillel. Walakin llant yits l'umuṛ nna isḥella Mawlana عز وجل ad dis nini tiḥellal, ad nsḥillel, laḥqac nnatija n uyenna n tḥellal imeqqur, ɣur-s yan tizi taxatart. وهو الحلال إصلاح بين الناس. Lmes'ala n ad mṣalaḥen midden, ad iddu ya linsan ad ismṣalaḥ inyer yan sin n wajjar, neɣ d aryaz d tmeṭṭut, neɣ d lɛil d bbas, neɣ d taqbilt d teqbilt, ayad ɣur-s yan lqaṣd nna imeqqur, wa huwa ad msṭaɛnan midden, ad ur ittili lxilaf inyer midden, ad ur ittili lmuqaṭaɛa inyer midden, ad ur ttemsawal midden, laḥqac ayad ha ur t-iri Ṛebbi عز وجل. Ddin-nneɣ n lislam ira zi l'umma n lislam ad tili yan l'umma nna yella ttaɛawun, nna ur illi umḍabar, ur illi umqaṭaɛ. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم inna-yax: wenna iddan ad iṣleḥ inyer yan sin nna nnaɣnin, aha isḥillel, hatin ur isḥillil walu. Da ittini رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس ويقول خيرا وينمي خيرا. Ur iyi aḥellal unna ittṣlaḥn inyer midden, ar ittini lxir inyer midden, ar d-ittawi ayenna iẓilin inyer midden. Fiɛlan, linsan, mec nenna linsan-nna yettṣlaḥen inger yan sin, da iteddu ɣer yan ṭṭaraf, da as-ittini han flan aha, ma xalli yittennaɣ, da tini ur da ik-ittini xas ayenna iẓil, da ik-ittini الله يعمرها سلعة، الله يعمرها دار, meqqar ur t-inni wayeḍ. Fiɛlan da isḥillil, walakin la, ur igi wad iḥellal, laḥqqac ira ad ijmeɛ inger winna innaɣen. Yan wajjar d yan wajjar-nnes nnaɣen, ar isḥillil yan wukk ḍnin, ḥma k-ad ijmeɛ inger-atsen, neɣd aryaz d tmeṭṭut. Fa ayenna yenna linsan aha, meqqar ur igi lḥaqiqa, hatin ur igi iḥellal, laḥqqac iqṣed dig-s ad iṣleḥ inger midden. Yan useqsi wis sin, muhim ayd iya, wa huwa linsan nna yettencar ccaiɛat. Da yettsella i ca n lexbar, ar t-ittɛawad, meqqar ur issin is iṣḥa lexbar-nna mad ur iṣḥi. Inna-t i midden, neɣd ikteb-t i ṣṣefḥa n Facebook, neɣd ar ittɛawad i midden yitt n ccaiɛat, ur ittebbit is ṣḥant ccaiɛat-nna, is iṣḥa unna yettɛawad, mar ad yettɛawad, aya daha iqder ad t-issiweḍ i lkadib. Iqder ad t-isweqqeɛ ad yili zeg winna ttḥillilin. Da yettini Rasulullah صلى الله عليه وسلم: كفى كذبا أن يحدث المرء بكل ما سمع. كفى كذبا, hatin tiḥellal ay iga linsan ad ittɛawad ayenna mi isella. Meqqar ur issin is iweqqeɛ unna da ittɛawad, mad ur iweqqiɛ, ar t-ittɛawad laḥqqac isella-yas zi flan, hatin iqder flan nna zi d-tiwid lexbar-nna ad ig aḥellal, ar tettɛawadd iḥellal zi uḥellal. Tṣedqt aw tcekk, aw linsan aha iga aḥellal. كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Ad neddu, in ca Allah, ad nawi yan useqsi-nna d-iddan zi ṣṣefḥa n Facebook. Da ax-ittini bab n useqsi: هل يجوز الكذب في البيع والشراء؟ Is iṣḥa, is iḥella linsan ad isḥillel adday izzenza neɣd adday issaɣ? Abadan, ur iṣḥi walu. Wad ayd igan tiḥellal-nna ḥeqqanin. Max? Laḥqqac linsan adday da isḥillil ḥma k-ad izzenz, da isḥillil ḥma k-ad yawi yit lḥact-nna ur illin, ḥma k-ad irbeḥ bezzaf, neɣd da isḥillil ḥma k-ad isexser ssliɛt i ukk-nna zi da issaɣ, ḥma k-ad tt-yawi s lqell ttaman. Fa waha ayd igan tiḥellal tixatarin, laḥqqac di-sent yan ḍḍulm n yan linsan, n yan gma-c ineslem. Tḍlemt laḥqqac tsɣid zi-s s yan ttaman-nna irexṣen, d ssliɛt-nna tsɣid tsḥilleld ḥma k-ad inaqeṣ ttaman, neɣd iḍlem unna izzenzan laḥqqac isḥillel ḥma k-ad ur isbayan yit leɛyub, ḥma k-ad as-tawi ssliɛt-nnes yan ttaman-nna imeqqur. Waha ayd igan tiḥellal. Tiḥellal aha, ɣur-sent yan nnatija-nna ur iḥlin, nettat ayd igan lmeḥq n lbaraka. Ur tɣima lbaraka i unna izzenzan, wala unna isɣan, mec sḥillel. Da ax-ittini Rasulullah صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يفترقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. وإن كتما وكذبا, mec sḥillel i lbiɛ-nsen neɣd tamsuɣt-nsen, han Ṛebbi ɛezza wa jella da itekkes lbaraka zi lbiɛ-nsen, neɣd da itekkes lbaraka zi uzzenzi-nsen. Max? Laḥqqac di-s ḍḍulm, di-s ayenna ur iẓil. Tiḥellal ay aytma, yan ubrid-nna ur iḥlin, yan lḥact-nna ur ixeṣṣa a nwalef. Linsan lmuslim, ica-yas Ṛebbi ɛezza wa jella ddin-nna icemmel, ddin-nna isṭeɛnan ulawen-nnex, da isṭeɛna jaj-nnex, aha isṭeɛna lafɛal-nnex, d ssulukat-nnex, d laxlaq-nnex. Ddin-nnex ur ax-iri ad nsḥillil, laḥqqac tiḥellal ur gint zi lafɛayel n lmumnin, zi lafɛayel n inselmen. D Remḍan, yan lmunasaba-nna i nettrebba, ad ur nttini xas lḥeqq, ad ur nttini xas ṣṣidq, ad ur nsḥillil, ad ur ntwessax Remḍan-nnex s iḥellal. Ad ax-iy Ṛebbi zi ṣṣadiqin, d ur ax-itegga Ṛebbi zi winna sḥillil. Ad ax-iy Ṛebbi zi lfi'a ṣṣadiqa, nna issawaḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla a ny ṣṣiddiqin. D ṣṣiddiqin, yal lmenzila taxatart ɣer Mulana ɛezza wa jalla. Niweḍ ɣer nnihaya n tseddit-ad, d awen-ttinix aytma d istma, ar yal lmunasaba tayaḍ, d yal lḥelqa tayaḍ, uǧǧix-awen lman d lehna, ar awen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.